Kén saya cai tong, jeg gawat dén. Apa ada apa? Hah? Gerit. Gerit. Adi bisa gerit cai? Gara-gara coronané né gerit, utang liu sing nyidang mayah. Meroko ja. Roko sing ngelah, kénkénang ndang meroko. Néh, néh, néh. Saya dah sek. Sampurna ijo. Anggo. Oké, tuni nak ada Marlboro né, né cai sedot. Nah, luung. Tuni Marlboro, jani Sampurna ijo, turun, rokoné turun. Oké, oké, nah. Coronané gara-gara léng. Ini jangan, aduh. Ih, bangga sama. Nah, ini jadi pengen uang utangnya. Éh, cai. Cing. Nah, rokomu bading, bading dong. Nani. Aduh, potongan cainé. Bingung. Bingung, bingung ya. Bingung lian coronané né. Yén kadén sing bingung masih cuma bulanan. Anak padi. Éh, aja. Kayak sana, sana Pak Jero. Sakti, sakti dong. Wah, né akhirné maan ngalih di Facebook, di Instagram. Ia kan pokokné viral, ya kan? Pilar. Oh, viral. Éh, pilar. Oh, cecep buat nani né ane kecos pas Viral, nani. Nani pilar orang. Nah to asal silar kanggo. Lah, coba kan. Di Facebook apa kan ya, bro, pilar pokokné kan. Ia jeg misi kéné ia tentang coronané né, masih tentang corona, magenep ia. Bérérong lah. Lah, bérérong. Bérérong lah, magenep lah ia. Sana kamu alih olah-olahan. Sing lockdown bérérong? Sing nawang, makané kamu lu ngalih olah-olahan, ya kan, sanangé. Nah, né nah. Nah, nawang mula ditu ngalih olah-olahan. Jani, jani. Hah? Jani. Jani. Bukan dong. Main lah, gué. Main. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Éh, cicing mau tukar. Éh, cicing apa? Cuk cuk dong, cuk cuk ding, I Kaki ngancuk gedang, I Dadong tunggang-tungging. Cuk cuk dong, cuk cuk ding, I Kaki ngancuk gedang, I Dadong tunggang-tungging. Ané betek jagjag, ané seduk nungging, ané betek jagjag, ané seduk nungging. Apa jadi? Ah, iya. Ini begini. Puas deh, Mas. Woi. Jepang. Mara ngundang dedari tujuh rupa, mara ia kal memasuki perbatasan antara atmosfer jak bumi, jeg jeg. Naik naik kenceng. Baru lu. Woi, ini kena yang saya saya ngundang dedari pas kenceng né. Memasuki kéné né perbatasan atmosfer, enté ngaduk-ngaduk. Ayo lah. Cai membuyarkan konsentrasi pané, sedek ngemantra pané, uli semengan pané ngemantra, ngundang dedari tujuh rupa pang nyak ngenemin pané di segara, bé buyar, buang bérérong. Yang berok ini, roko udah. Menang kanan deh. Cing, roko akéh habis sik di deh. Ih, banyak. Bang, bang, bang. Nah, bang kén baang solusi, nawang iané. Nah, bang, bang. Bang. Yok, masaing-masaing maan, abuh roko, solusi maan, ipes pada teng maan. Pak Jero, tekan tiangé mriki, tiang kan lakar nunas solusi mriki, Pak Jero. Solusi pang tiang wénten mani-manian, pang nyidang makan dén, cara jani gumi coronané sing kéto dih. Adi bareng ngomong gerit. Awaké uling masuk 2020, suba nanang gerit. Nah, tapi jeg kéto, tenang. Bapa ngemantra ia né. Tidak ada hal yang tidak mungkin bagi Bapa. Bapa béh. Sesuai yang hati. Cuk cuk dong, cuk cuk ding, kaki ngancuk gedang, dadong tunggang-tungging, cuk cuk dong, cuk cuk ding, kaki ngancuk gedang, dadong tunggang-tungging. Ané betek jagjag, ané seduk nungging, ané seduk nungging, ané betek jagjag, ané betek jagjag, ané seduk nungging. Yuk. Wih, apa né dih? Apa? Adi carang kambing? Tapi niki Pak Jero, adi cara kambing tiang niki, adi don-donan niki baang tiang. Awaké uling 18 Maret kecuali lateng sing kaamah. Soroh ané kéné-kéné dén kaamah, kan gerit guminé, sayah guminé. Gumi bé parah sajaan, uling 18 Maret ané kéné-kéné. Dicijok cek ketekan dibayar lu, ya. Jeg ngalih solusi. Balian apa? Punya solusi apa lakar tagih to. Nah, nah niki jelas becik lakar sing terima. Bibit tuyul sing ngelah, atau ané second sing ngelah? Iya, iya. Lad bapa hayang ati hampir beternak tuyul dini. Second. Hampir beternak bapa tuyul. Baik tuyul badak, tuyul second, lad ada ané ngalih. Begitu busan bé tawang cening nak bé, bapa bé ngintip tuni pasti ada nak teka nakonang bibit tuyul. Bapa bersemedi, makanya langsung bapa nge-WA ke Jakarta. Ada bibit, ngirim sing nyidang karena ditu ada PSBB. Nawang cening PSBB? Tapi PSBB apa namanya, pembatasan sosial berskala besar. Sing nyidang ngirim bibit tuyulé. Kacoba bapa ngewéa ka timpal bapané di Bogor. Patuh mara masih berlaku kéto. Ngidih pelih ia sing nyidang ngirim bibit tuyul mai. Makéngkénang, terpaksa bapa ngalih tuyul bertaraf internasional kalih. Bapa ka India ditu. Buin bapa nge-WA ka India. Lockdown ditu, lockdown total. Segala bentuk tuyul bé di-lockdown. Makanya bapa bé parah gati jani, sing nyidang dadi bapa bergerak untuk tuyul-tuyul to. Kéto. Nah, karena bé bibit tuyul bé sing ada, tuyul second bé sing ada, apalagi bélérong. Nganggo radius-radius pejalané, bé makejang gerit jani. Nah, jani bapa ngemang solusi. Napi solusiné, Pak Yul? Taén milih anggota déwan, pidan? Anggota DPR taén milih? Taén. Ada jadi. Ada jadi, ada sing. Oh, ané sing da aliha. Ané sing aliha, bejeka bungut cainé nyanan. Adi kéto. Oh, bé sing jadi alih, apa ia pada gerité. Ané jadi alih, ané ngakuang kéné kéto. Alih ia. Ia jani wah, kéné nak pidan pengakuané ia. Kéné, kéné, kéto, kéné, kéné, kéto. Nah to alih ané ngakuang ané jadi, tapi ané sing jadi da aliha. Nah, bapa amun to dén. Nah, bapa koné ia tén masih kéné makeluk-keluk kamantrain dén. Nah, kéné pang sing pocolan cening mai. Éh, tapi jeg aparang Nanang Tompél dadi balian, nak stok makejang bé telah. Bé dari pekakas, stok bélérong bé telah. Cening pang sing rugi dén mai. Né amah jani bersama, né amah. Woi, adi kéto. Inggih semeton sareng sami ring Bali, yéning seneng kén vidéo tiangé puniki, ngiring sareng sami, kéngkén to. Subrek! Kéngkén gelét, share. Yén sing subrek. Mana Bang Odo?